Es Tatwele ojen akwap amamasuti, ŋes inerit ebe ituŋa luipu mam epodokinitos apaaran na ipugaikini bon, naarai mam eawanyunete nailel. Mam bobo ejai kwa kolo anyamere iboro konere ai. Do kon mam ijen bai bobo eresitor apugan iboro ŋul lukolo esomere ipucino lo apugan. Mam ber ijen ai eresitor apugan iboro ŋul lukolo atubutubo mam eunos kwana. Ikolo anyam ican lu imusugun. Ayaŋari imusugun oni oŋaren noi noi, aoni ayaut akwap kec. Kosodi bobo si aparasia ŋun aanyun emusugun akukokin kwap. Arai eroro kuku arai ijo akukokin kwap. Tubore emusugut. Nepone ŋol ijaar isio. Do da ilakuni isio da toni kwana. Kumbe bobo wantu ekukono noi itaitai kwa kanisa bon ekukono noi. Konye do luapolok ŋes anapit ikakin, lu ipale luresik, do leetem ŋes anapit edabada, kala ebuku, kede DC, arai RDC kwana. Mam etiteitei da, abera leetem ŋes anapit eiteitei. Dodo arai ebe asuka, asuka torokina torub asuka. Ediope kotoma otuŋa kane koibuga Soroti, Moses Egelu, ŋesi ebala ebe, mam ŋesi emisikinit ajokis na Uganda ipugaikini bon. Iŋisi jo nikamanara kede euru, mam ŋa ajeni da bala ejai euru. Naarai, ibore mam ŋa ajeni ebe ejai euru, ikamanara kede adoketait nikamanara kede epugae. Arai ŋikar bala iwoŋon ikar, apumo ba jo bote. Ayauni toto igwene, ayauni toto nyo bala bikoko asoŋap, yombe lubonyo, ebe euru ejai moi. Era oni da ni Teso ni jauna ona jauna akwap na Uganda epugae. Yomo be bu okwe ejok do kwana do arai epugakina oni da bon. Ti kwana adekis iloto jo dum jo ebe itekora neni bon na ejo ebe ejok epugae. Ituŋ jo ebe euru ŋesi nyo akepol ebe ŋesi apugan ŋin. Boboli juk sakoikes. Akepolo bi tweno kapu emamei ibore ni itojenikini ebe ejai apugan ejai kini tweno kapu da emeda oni ejaare euru ne ebakai ebe ipugaikini kamanara oni ibonik akwap Uganda. So na da kotoŋo apugan President Yoweri Museveni Kaguta. Lo ejai toma oicoloŋ erai ituŋa ŋun lu ainakisi apuga ituŋa lu okwap. Kopani re kiji ituŋa lu ejenutos apuga elo ŋesi ituŋa ŋun lu kokoata. Apugan alope ŋes ejenete independent kape euru do so luokwap lu toni ijo da kede mama ikoni kede ŋai ikoni ajen ebe euru ŋes lo mam ejenete naarai etikadikis ituŋa kwi luapolok kwi ituŋa aimikar ajen ejanakini apugan ituŋa. Araman ituŋa lomar opate loko NRM ko Teso Teddy Acam ŋes ebala ebe ibusakinit ainumunum apaaran na ipugaikini bon, naarai ipu ajulujuleta nuatakanutu kanoino apugan nako NRM. Adumun ebe ejaas aijulujuleta nuipu nu idumu oni akaulo na ipugaikini kiboni. Noi noi akaulo na apugan na NRM aiboikin oicoloŋ. Naarai apugan na NRM na iŋarenikit Papa Yoweri Kaguta Museveni ayau aijulujuleta nuipu. Nabere mam oni epedori abuinikin aitet ituŋa kere ajenantu nu etakani. Ageun lemapeŋo mam oni edumutor arereŋ na adumun adoketait nokudunio kwape etuŋanan etupit etuŋanan lo epolokit akwap. Itei jo ageun apeŋo mam oni ajulanit nuipu nu adumu adekis. Konye adolo kwana adoketait na ebakai oni ebe referral hospital. Itei jo kopani emamei bobo ni ationus kede acuma na inwakit. Ayama be losona lomar apak na ainumunum akota ŋe bumbakino semorikina. Ŋesi bobo ice aicarit narida wana anyuni kere epone lo ejaa aijulajuleta nu ajaunos. Inyekis ituŋa ice iciarite do bobo inyek na ibwaikini politics toma. Ekoto kwana acamun ebe ajaun aijulujuleta, apolor akwap, ajunitweri kere has been recognized. So akoto aŋa ailip ituŋa lu oTeso aloto aitobosikin apaaran ainumunumata kotoma aibuses. Apolokiton erioŋet loko Public Affairs Center Uganda, Benson Ekue, ŋesi ebala ebe erai abeit ipugaikina oni ibonik, konye nu eroko kere erokosi ibakor eridakinitos ituŋa. Keŋalimun ebe eyaikin oni bon, erai abeit. Konye mam oni iyaita okowat ejok. Ejaas akwapin nu adumut kes da ayaikin akec ka oni nepepe, kwape nat waŋol ajo South Korea, Singapore, kede oni nepepe, idumut oni ailajara nepepe. Inyo bo ebatotor kwa? Ajaas oni kwap. Konye ationis bon, mam oni iyaita okowat ejok. Mam eŋarenok wok eyaitos oni ejok. Iderepa wok mam ireŋete emotoka lo ebakai Uganda lo ejok. Ŋesi ejo Uganda kokwana, eraun etwan eŋarenon icana. Konye apakia adis arai abaran. Ageu ŋes da aigwel imotokan. Ageu ŋes da donating ambulances. Ageu ŋes da, konye arai biala abala ebe icana oni. Kanuka TV East, Abraham Elapu, koibuga Soroti.